Ore yso, upéva aceite ore, ore aceite va'ekue. Aceítere voi rokakuaa, ndaha'éi la ko'ág̃ante okágui la rogueraha, nahániri. Va'ekue animal kyrami, upéva ore aceite. Ndaipóri ore aceite'ỹ, ka'aguýpe oĩmba. Oĩ animal kyra, oĩ vícho ka'aguy, pejepe. Umíva rehe oikuaa. Karai Rufino, emombe'umína ñande amigokuéra mba'eichagua tembi'úpa peẽ pe'umíva. Tembi'úpa? Ore ra'ychy. Chy ojapóva. Ore ra'ychy ojapóva. Ore ro'e ore familia chýpe, ore ra'ychy ro'e. Ore ra'ychy ore ojapo. Ore romoheñói, roñotỹ avati, mandi'omi, jety, kumanda, arroz, umíva romopu'ã. Péro hetavéva ore ojapo avatígui, ojapo rora, mbeju guasu, mbyta, mbojape, tukarãimbyre, ha mbaipy, tanimbury, ha upéi jety mbaipy, ko'ã ore rembi'u. Áncha okarúva ore. Ha ko'ág̃a ja umíva jepe ja nosẽ porãvéima, sapy'ánte ore sékagui nosẽvéima. Ha umícha rupi mba'e, ha'e haguéicha aje'i, osẽmimi la ore hénte, oñepomoĩmi algúnope ha ojuhu, ojuhu, nahániri, nahániri. Pe sékagui algúna vése nomopu'ãi, ha umíva la algúna vése rohecha avei ore hentemi ojuhumíva pe mensualmi, ha ha'e haguéicha mitãnguéra oĩvéva roipota oñembojoja. Ahí te la digo, Rufino.